Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Риҵа имҩаԥысит атерроризм аԥырҟәҟәаареи аиқәырхареи хықәкыс измаз атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Сынтәа аԥсыӡкра шымҩаԥысуа, анаплакқәа русура ахылаԥшра шарҭо ҳанҵамҭаҿы. Афымцалашара ахархәара ахәԥса ашәара шымҩаԥысуатәы. Гәдоуҭа араион аӡиа Риҵа имҩаԥысит Аԥсны амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа злахәыз атактикатә ҽазыҟаҵарақәа, атерроризм аԥырҟәҟәаареи аиқәырхареи хықәкыс измаз. Ари аус наԥшыҩцәақәак раҳасабала иалахәын Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Атеррористцәеи адиверсантцәеи Аԥсны ацәгьоурақәа еиҿырымкаарц азы атактикатә ҽазыҟаҵарақәа аӡиа Риҵаҿы имҩаԥыргоит есышықәса. Уажәтәи еиҿкаан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны, дара ирылахәын ареспублика аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҷыдеи рзы аминистррақәеи, ашәарҭадаратәи аҳәынҭқарратә ахьчаратәи маҵзурақәа русзуҩцәеи, Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟнытә анаԥшцәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны, Аԥснытәи ашьхақәа рыла амҩасра рҽазыркит атеррористцәеи адиверсантцәеи. Дара хықәкыс ирыман агәыларатәи аҳәынҭқарраҟны ацәгьоурақәа реиҿкаара. Уи азы адырра зауз Аԥсны амаҵзура ҷыдақәа рхаҭарнакцәа аӡиа Риҵа азааигәара амҩақәа ркит ацәгьоуцәа рхықәкы анагӡара алмыршаразы. Аиҿахысрақәа цон еиуеиԥшымыз ашьхара аҭыԥқәа рҟны. Убри аан Аԥсны амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирылшеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара, уи акыр ауадаҩрақәа шацызгьы. Ҳәарада, ахәшьара дуӡӡа аҳҭар алшоит иахьа ҳаҟәшақәа имҩаԥыргаз амероприатиа, избанзар абри аҭагылазаашьа иақәыршәаны абас зегьы-зегьы ҳҽеидкыланы иҟаҳҵаз усхеит. Ҳәарада, даараӡа ҵак ду змоу усуп абарҭ иахьа Аурыстәылантәи иааз ҳколлегацәеи ҳареи имҩаԥаҳгаз, ус ԥхьаҟа аҭышәынтәалара азыҳәан зегьы-зегь рыла даараӡа иҳахәоит. Сара иахьынӡагәасҭо ала, иахьатәи аԥышәара мҩаԥысит хар амамкәа, ушьҭан хазы ҳахәаԥшуеит иҳагу, иҳабзоу, ҳаԥхьаҟа уи зегьы рҽеира азыҳәаны ари аус ҳарманшәалоит. Ҳәарас иаҭахузеи, уи зегьы зызку ҳаԥхьаҟа абзиара анцәа иҟаҵаха, џьара аҭагылазаашьа аныхьанҭахалак, ҳхымҩаԥгашьа, аус шаауша, еиқәшәаны аҷкәынцәа шаҟа изыҟаҵо, убри зегь ҳнарбоит. Аҽазыҟаҵарақәа наԥшыҩцәак раҳасаб ала ирылахәыз урҭ реиҿкаашьа ахәшьара бзиа арҭеит. Я, как министр внутренних дел Южной Осетии, по профессиональному подготовке СОБР это всё отработал чисто, достойно. Я считаю, что они занимаются повседневно, и тем самым они на учениях справились с заданием на высшем уровне. Аӡиа Риҵаҿы атактикатә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара убасгьы иалахәын акәылӡтәы техникеи афлыкақәеи. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион апрокуратура ашьаус хацнаркит амилициа араион ҟәша аусзуҩцәа хҩык: акапитан Альберт Зарақәеи, алеитенант Вианор Аԥшьлааи, алеитенант еиҵбы Давид Кәыкәыцкьыр рганахьала. Дара ахара рыдрыԥхьаӡалоит рмаҵуратә уалԥшьақәа еиларгеит ҳәа. Уи иахҟьаны аамҭала Гал иааныркылаз Қарбаиа амилициа аусзуҩцәа рҟынтә иоуз ааха иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Зарақәеи Аԥшьлааи рбаандаҩуп, Кәыкәыцкьыр дыбналаны дыҟоуп. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоу абиблиотекеи ателехәаԥшреи аԥошьҭеи рхыбқәа рыԥсахра иалагоит. Ареспубликатә биуџьет аҟнытә аусурақәа ирзоужьуп 17 миллион мааҭ. Араион ахадараҿы изларҳәаз ала, ахыбқәа ԥсахоит ашықәс нҵәаанӡа. Аԥсны акамшьы иазку аӷбақәа рыбжьара аилагарақәа шьақәыргылоуп. Иааидкыланы ирықәҵоу ахараԥса 800 нызқь мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Сынтәа аԥсыӡкра шымҩаԥысуа, анаплакқәа русура ахылаԥшра шарҭо анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсны акамшьы акра рнапы алакуп 10 зауадк. Иазгәаҭатәуп иара шаӡоу аҳәаа ахгара азин шыҟам. Аӷбақәа рыла иркуа аԥсыӡ ҳтәылаҿы аус адырулоит, уи иалырхуа ашылеи ахәшеи аҳәаанырцәагаразы идырмазеиуеит. Ҳтәыла иахьаҵанакуа амшын Еиқәаҿы акамшьы иазку аӷбақәа азин рымаӡам 500 метра еиҵаны аҟәара азааигәахара, уи аԥҟара еилазго ахараԥса рықәҵоуп. Аԥсыӡ акра ахьыҟамло азонақәа ыҟоуп. Убра иаанкылан, нас аԥсыӡ рзақәын. Аӡәы 100 нызқь мааҭ зықәшәаз дыҟоуп, 50 нызқь мааҭ зықәшәаз дыҟоуп, 60 нызқь мааҭ зықәшәаз дыҟоуп. Аӡәы изақәын ҩышә тоннак аԥсыӡ, убриоуп зегь реиҳа изықәшәаз, 600 нызқь мааҭ аԥара алаиҵароуп аҳәынҭқар иахь. Адҵа рыҭоуп, ақьаад ианҵоуп зегьы, 10 мшы рыҩныҵҟа ишәаны иаҳзааргароуп ишыршәаз ашаҳаҭ. Аԥсыӡ нхамҩа усхк аҿы хадара злоу акы акәны иҟоуп Амшын Еиқәа иамоу аресурсқәа хаҳарала рхархәареи реиқәырхареи. Аԥсыӡ зкуа анаплакқәа зегьы еицырзеиԥшу аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәоуп, урҭ иахьынӡарықәныҟәо гәарҭоит аспециалистцәа. Аурыс аҳәаа зыхьчо аӷбақәа рымоуп, есымша амшын аҿы иҟоуп, аус еицаауеит дареи ҳареи. Информациа ҳарҭоит, зны-зынла ҳаиццаны ҳцоит, зны-зынла рхала ақьаадқәа харҭәаны арахь иаҳзаарыцҳауеит, нас убри иамариашан аӡбара цоит, дара заҟа аԥсыӡ рбазар аӷбаҿы ианырҵоит, рыӷбақәа рыла абра аекологиа усуцәа ҳаиццоит. Аԥсуаа аҳәаа зыхьчо дара, ҳара ҳаиццаны аӷбақәа ҳрыхәаԥшуеит, аус шыруа, иҟарҵо, иркуа. Ареидқәа аныҟаҳҵо еилагарақәа убыс, сара ԥшьынтә, хәынтә раҟара сцахьеит, еилагарақәа срықәымшәаӡац. Аҷкәынцәа цахьеит, аԥсыӡ акра ахьыҟам убра, нас аӷбақәа ааныркылахьеит, иааргахьеит. Уи нас, дара еилагарақәа аныҟарҵо, знык иҟаиҵазар, ианашьхоит, нас аҩынтә раан иара даҟәырхуеит аԥсыӡкра 24 сааҭ. Зин ыҟам акаҭақәа рхы иадырхәаӡом, ҟалашьа амам уи. Ԥхынҷкәын акы инаркны ҳтәылаҿы акамшьи акразы асезон аартуп, иара лаҵарамза акынӡа ицалоит. Ҳреспублика аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәаз ақәҵара инақәыршәаны, 2023, 2024-тәи ашықәсқәа рзы акамшьи акразы илҩаауа аквота 32 нызқь тонна ыҟоуп. Амра Зарандиа-ԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Очамчыра араион Мықә ақыҭан инхоз Геннади Аршба иҩны амца ацраланы иблит. Аиқәырхаҩцәа ирылшеит аҩн ду абылра аҟынтә аиқәырхара. Амашәыр иақәшәаз афинанстә цхыраара рырҭоит араион ахадара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Абылра аныҟалаз аҽны аԥшәма ԥҳәыс Нанулиа Мерцхәаа-ԥҳа лхала дыҟан. Лԥа аусура дцахьан, лмаҭа хәыҷгьы иандуи иабдуи рахь аанҿасра дрышьҭит. Зыҩны былыз Алышаа рҭаацәараҿы ирааӡеит ԥшьҩык ахшара. Аԥшәма хаҵа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы дҭахеит. Аԥҳәыс еиба лыхшара лааӡеит акы рыгмырхакәа. Аакьыскьа аиҭашьақәыргылара иалагеит аибашьра ҟалаанӡа раб зшьапы икхьаз аҩны. Ирхыбит, џьара-џьара иҭадыргылеит аԥенџьырқәа. Абас ала, маҷ-маҷ анхара иаҿыз аҭаацәара иаалырҟьаны арыцҳара иақәшәеит. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла, афымцалашаратә цәаҳәақәа реидыслара иахҟьаны амца акит аҩны аҭуан. Иара иалаблит аҭаацәара ирымаз, ирыхӡыз зегьы. Ахәыҷы ашьжьымҭан сабхәеи санхәеи ара иааит, ахәыҷы дрыҭаноуп дахьысышьҭыз, убриоуп сзеигәырӷьо, абзар ахәыҷы даҟазгьы, акыс иара иаԥхьатәи ауаҭах аҿыноуп иара ахәыҷы дахьышьҭаз, уброуп амца ахьакыз, убри ихаҿы, ачердак аҿы. Аццыра рыздәылымгаӡеит абра ашьҭахь, ана ашьҭахь акухня аҟан, ара зал ауаҭах, хҩы-уаҭахк, изалки акухня ашьҭахь аҟан. Аӷәтәы ҩны амца анакы уи апожарни иахьӡеит, ара аҷкәынцәа Дима Хаџьымба, Буду Тарба, Алиас, убырҭ ахьымӡазгьы абри аҩны игылаз акаркас амца кхьан, почти абетон атәын, акрыша иавалахьан, амца кхьан, ара аӡы ақәырҭәеит, мамзар уи апожарка за 5 минут иааит амала арцәара азыҳәан. Убырҭ ахьымӡазгьы егьи аҩнгьы амца акуан. Арыцҳара шыҟалаз заҳаз агәылацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны еизеит. Ирылшоз ала амҿтәы ҩны арцәара иалагеит, лассы иааит амцарцәаҩцәагьы. Урҭ рыбзоурала иалыршан зыргылара иаҿу аҩн ҿыц амца амкратәы аанкылара. Абас скылҟьан иаразнак сыҩны санааи, иааслак ара мыжда аҩны былит. Уҩналашьа амам, угар иунамуани. Акагь ҳаздәылымгеит, в общем, бдәылҵ бара, еилаҳауеит, ари ӷәтәы ҩнуп, минуҭк ала ибауеит сҳәан, ларгьы ддәылызгеит, хә-минуҭк рыла ашҭа ҭәхьан, хаҵкы сцааит абри аҳабла, аҿар инахь инаркны, ҳахьӡеит, нас ари еиқәдырхеит, ибылит рымаҭәа, рҩыҭәа, рдокументқәа, акроуп иахәо адокумент, паспорт цеит, зегьы-зегьы иршәны. Егьыс абри анцәа иџьшьаны еиқәхеит, рхыҵакырҭа рымоуп, хәыҷы-хәыҷла иахьӡап, иҟарҵап, анахьгьы хәыҷык ирыцхраар егьир. Аҩны шыблыз ала ашәҟәқәа араион анапхгара рышҟа ирышьҭхьеит. Арыцҳара иақәшәаз афинанстә цхыраара рыҭахоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Џьгьарда ақыҭаҿы аиҳабыра ныҟәызгахьаз Ҭыма Сардион-иԥа Лагәуа. Дыздыруаз зегьы ргәы рнархьит ари ажәабжь. Зыуаҩра ҳәаа амамыз, ақыҭа Џьгьардеи уи анҭыҵи апату ду зқәыз Ҭыма Лагәуа идунеи иԥсахра ргәы рнархьит дыздыруаз зегьы. Џьгьарда дааӡеит, нхаҩык иаҳасабала иқыҭаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ихы рылаирхәуан. Џьгьарда ақыҭан иахьа хыԥхьаӡарала 847-ҩык ауаа нхоит. Уи ҭӡыла уԥхьаӡозар, ҭӡыла 217 ҭӡы ыҟоуп. Иахьа нас ауаа ахьынхо, иахьыҟоу, ну, егьырҭ ақыҭақәа реиԥш ара Џьгьарда ақыҭа кажьны ицаз дара дмаҷуп. Иҟоуп ахара ақыҭақәа абрахь аҿаҩахь Гәырџьха иахьашьҭоугьы иҭацәыз аҭыӡқәа ыҟоуп. Избанда, мчымхарҭанагьы адгьыл иахьынхоз убри аҟынтәи убра 10 аҭӡы абас иагхеит ақыҭа, егьырҭ неилымшәарада инхоит макьана Џьгьарда. Акы дагмызт, уск ӡбатәны иаақәгылама, ақыҭа аизара ыҟоума, Ҭыма Лагәуа ԥхьагылаҩык еиԥш есымша ажәа ирҭон. Уимоу, иара ианиаамҭаз акыр шықәса иқыҭа гәакьа хадас даман. 15-ҟа шықәса абра ҳқыҭа, Џьгьарда ақыҭа, амаҵ азиуан, ажәлар дара пату иқәырҵеит, иаргьы ирықәиҵон, араион аҿы, администрациаҿы дара ҳаҭыр змаз ҷкәынан. Хаҭала абас сҳәоит иӡбахә, иҭеиҭԥшра, исахьа, иԥсуара, ичеиџьыка, абас ирымҳәо, зажәа иақәиҭыз аԥсуа хаҵа иакәын. Ииҳәоз идыруан, инҳәатәыз идыруаз, ишҳәатәызгьы издыруаз хаҵан. Ауаҩы ҳалал ҳәа ззырҳәоз, аԥхарра злаԥхоз иакәын Ҭыма Лагәуа. Иара иқыҭа гәакьаҿы ашкол даналга, Аҟәа иреиҳау аҵараиурҭа дҭалоит. Убра ашьҭахь Қарҭ днанагоит, аҭаацәарагьы убра дналалоит, иусура бзиагьы дманшәаланы убра дыҟан. Издыруеит, аҭоурыхқәа ара аҷкәынцәа ирдыруеит. Абра Џьгьардатәума, Аԥснынтәи инеиқәаз, хьаак змаз, проблемақәак змаз ауаа русқәа ӡбаны имҩахигон, пату рықәҵаны русқәа ӡбаны. Кыр шықәса дыҟан Қарҭ, аибашьра ианалагоз аламҭалазы иҭаацәа иманы абра дааит Аԥсныҟа, абра ҳахьгылоу аҩнаҭа иара иҩноуп. Абра илшоз, аибашьраан илшоз зегь ҟаиҵеит. Џьанаҭ гыларҭа анцәа ииҭааит, дара ҳгәы иалоуп Џьгьарда, аҩызцәа, ақәлацәа, дыздыруаз дара ирацәаҩуп. Ақыҭа қыҭас иҟазҵо уи аҭоурых ибзианы издыруа абыргцәа роуп. Иахьа ақыҭаҿы имаҷуп иаанханы иҟоу зажәа ак аанаго абыргцәа, аӡәык-ҩыџьак умҳәозар. Уи ахыԥхьаӡара иалшәаз Џьгьарда ақыҭа жәлар раԥхьа идыргылоз Ҭыма Лагәуа еиԥш иҟоу ауаҩы шьҭа дҳамаӡам ҳәа рҳәоит дыздыруаз зегьы. Абри еиԥш иҟаз роуп жәашықәсақәак раԥхьа Џьгьарда ақыҭа, урысшәала исҳәар сҭахым, аха аԥсышәала сазыманшәалам, Царское село ҳәа рҳәартә иҟазҵаз. Аҵара даналга Аҟәа иреиҳау, Патырхәыҵа ашкол аҿы аус иуан. Убри аамҭазы аҭаацәара даланагалеит. Усҟан ҳҳәынҭқарра ду ыҟан, Советский Союз, иахьабалак иаҳзеиԥшын аҭагылазаашьа, иҩызцәа иарҳәама ишакәу сыздыруам, аха Қарҭ шестой трест ауправление аҟны аусура далагеит. Одним из замов, не управляющий шырҳәо еиԥш. Убрахь дцаанӡа Патырхәыҵа дшыҟаз арра иԥхьеит. Акосмодром Казахстан аргылараҿы аус иуан арра даныҟаз. Иџьабаа ахьыҟамыз ыҟаӡамызт. Аҩызцәа бзиақәа иман иахьабалак дахьуаҩыз азыҳәан. Ҳажәлар раԥхьа дгылан, ҳажәлар бзиа дырбон. Иахьа абасала дҳацәцеит, иаҳҳәо ҳҿамшәо ҳааныжьны. Ҭыма Лагәуа ҩыџьа ахшара драбын, иҭынхеит имаҭацәа. Зыԥсҭазаара иалҵыз анхаҩы анышә дамардоит иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго иҷыдоу аоперациаҿы хатә гәаԥхарала еибашьуаз, аиааирагьы зхы ақәызҵаз Олег Бебиа игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган. Уи алахәын аибашьҩы, аспортсмен ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, иқәлацәа, иҭынхацәа. Гәыблыла дыргәаладыршәон, ирҳәон еснагь изҿыԥшуаз, зыгәра газ ҩызаны дшыҟаз. Олег Борис-иԥа ԥсуала иааӡаз ҷкәынан, иара ибзианы еиликаауан аԥсадгьыл ахьчара аҵакы, изҳауан Агәыӡера аҳаблаҿы. Иҩызцәа ирҳәоит зегьы аӡәык еиԥш ишыҟаз. Аспорт дазҟазан, анаҩс уи профессионалла абокс иҽазыҟаиҵо далагоит. Урыстәылантәи Аԥсны иааны аспорт хкқәа ирызҟазаз ахәыҷқәа аналырԥшаауаз, рхыԥхьаӡараҿы дҟалеит Олег Бебиа. 89 шықәса раан ижәдыруеит аидыслара иҟаз аԥсуааи ақырҭуааи. Ҳахәыҷқәа кружокс иахьыҟаз зегьы иалырцеит. Џьаргьы иҳазнамго, џьаргьы иҳазаамго абас аҭагылазаашьа ҳаман. Аха убри аамҭазы Олежка иара абаҩхатәра илан, анцәа иҿынтә илеит, илан иҟан. Дныҟәон бокс ахь. Ашот Есаиан ҳәа дыҟан, инарцәы бзиазааит. Илшоз зегь рыла ахәыҷқәа убри иҿы инеиуаз аԥсуаа алимцаӡеит. Олежка дныҟәон уахьгьы. Аха аибашьра ҟалеит. Аибашьра зегьы. Олежка усҟан ихыҵуан 10 шықәса. Илала ибеит, еиликаартәгьы дыҟан, изакәыз ибеит, изҳаит. Ашьҭахь ашкол ахь игьежьит, аибашьра ашьҭахь аиҩызцәа ашкол аҿы иҵегь еиҳа аҭагылазаашьа рбон, иҵегь еиҳа еиҩызцәахеит, еишьцәахеит. Иара ашкол даналга Урыстәылаҟа дцоит, уаҟа аспорт иҽазикуеит, хықәкыла абокс акәын дыззҟазаз. Акымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигахьан, урҭ рахьтә 80-нтә аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааникылахьан. Ихаҵан Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Агәаларшәаратә хәылԥазаҿы ицәырган уи имедалқәеи иаҳаҭыртә шәҟәқәеи. Ахәылԥазы аартуа уи аиҿкааҩ ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа илҳәеит Олег иуалԥшьа анагӡара дшашьҭаз, иара аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи иуанаҳәо шырацәоу атәы. Ауаҩытәыҩса иуалԥшьа нагӡаны данымҩасуа, аҭоурых аҟны дынхароуп. Уи зыбзоурахо шәарҭ ажурналистцәа шәоуп, ашәҟәыҩҩцәа роуп. Уи аныҟамлалак, ауаҩы баша дыбжьахәаша дцар залшаӡом, анцәа иҟынтәгьы азин ҳамаӡам. Избан акәзар, иара дыҟанаҵ дыҟан ишахәҭаз еиԥш. Абри арԥыс испорттә ганахьала, иусура ганахьала иҵегьы ишәаҳараны шәыҟоуп, аха иҟан аҭагылазаашьа аибашьра дымцаратәы. Иаухьан ааха. Аха иҵәахит абри, игәамбзиара ҵәахны аибашьра дцеит. Ҳара ҳзыҳәан уи Бебиаа ҳзы мацара акәӡам. Зегьы рзы, Аԥсны азыҳәангьы иҳаракыроуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Агәаларшәаратә хәылԥазы иалахәыз ирцәыуадаҩын рылаӷырӡқәа раанкылара. Ирҳәон Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыда хатәгәаԥхарала иалахәу Аԥсны аҵеицәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, дара зегьы шфырхацәоу. Ари афырхаҵара есымша ҳаԥсуа нас ргәы иҭан, убыс иҟан, аамҭацыԥхьаӡа афырхаҵара ааҳарԥшуан ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчаразы. Аха убыс иҟалеит аамҭа ҳара ҳазхаҵаз Урыстәыла дуӡӡа, убра уажәы аибашьра цоит. Усҟан ара аибашьра анцоз ԥыҭҩык ирзеилымкаауазар ҟаларын, усҟантәи аамҭазы аурысқәагьы, иҳәап, нас иааҳакәыршаны иҟаз ҳгәылацәа, ари дарагьы ишрыхьраны иҟоу. Аха ус уи ҳаԥхьаҟа ихәыцуаз иҳадгыланы иҳабашьит. Иҳадгыланы иҳабашьын, арҭ аҷкәынцәагьы уажә убра апиатнашкара абырҭ нызлоу аԥсуа рыҷкәынцәа убри хадас иҟаҵаны, убри ргәалашәаны еиҭах убрахь ицеит, абри абрахь имааирц рзы абри афашизм, анацизм, нас ҳара ҳаззықәԥо уаҩҵәтәи аԥеиԥш азоуп. Уаҵәтәи абарҭ аҿар ара итәоу, убырҭ дара рлахьынҵа еиҳа еиӷьхарц азоуп. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра анапхгаҩы Дмитри Федотов ҭабуп ахиҳәааит аԥсуа еибашьцәа Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыда иахьалахәу азы. Ҳара иаҳбоит урҭ иаадырԥшуа агәымшәара. Олег Бебиа аибашьра адәаҿы гәымшәарыла ихы аарԥшра илиршеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Я просто хотел бы сказать большое спасибо и народу Абхазии за то, что оно помогает нам в этой операции. Потому что, с одной стороны, все это, я говорю, больно, а с другой стороны, ты понимаешь, что если это не произойдет, то мы с вами можем оказаться на грани уже того, что реально нацисты будут рядом с нами, и реально они будут среди нас. Вот чтобы этого не было, я думаю, мы всегда должны хранить память. И очень хорошо, что здесь мы сейчас можем вспомнить и Олега Борисовича Бебия, и то, что, ну, вот он спасал раненых с передовой. Он спасал раненых, да? То есть он вытаскивал людей для того, чтобы они жили. А его не стало. Это очень сложно, очень страшно. Олег дхәыҷы аахыс ицыз иҩызцәа рылаӷырӡ рзаанкыломызт, ирҳәоит дышҩыза бзиаз, иажәа акыр шаҵанакуаз, аҿар шидикылоз, дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыл игәы шазыбылуаз атәы. Сильным другом он был. В довоенные времена, ну, встречали мы на своём жизненном пути немалую протекцию со стороны соседей, со стороны тех людей, которые жили рядом с нами, в силу национальной принадлежности. Но старались нести свою честь и гордость, и как пример, Олежка тоже у нас был, так как он и физически, и морально, и духовно был очень крепок. Ещё с тех времён, ну, как-то всегда мы рассчитывали на его поддержку, она всегда была в нужный момент. Уи аҽны ирацәан ажәа ԥхақәа, иҳәан апатриотизм ҟазшьа змоу ахәылԥазқәа рымҩаԥгара акыр шаҵанакуа еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа реиҵааӡараҿы. Аԥсны еснагь ирызҳауан афырхаҵареи агәымшәареи злаз аҵеицәа, аԥсадгьыл абзиабара аҵакы еилызкаауаз, уи ахьчара зылшоз. Урҭ дыруаӡәкын Олег Бебиагьы. Иара дҭахоит ихәыз аибашьцәа шалигоз. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра амедал ианашьан, иара убасгьы Ахаҵара аорден, Гьаргь ихьӡ зху ахьтәы џьар актәи аҩаӡара. Егьа аамҭа царгьы, афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәлом. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымца лашара зхы иазырхәо зегьы ианаамҭоу иршәозароуп ахәԥса, аха рыцҳарас иҟалаз, ареспубликаҿы изшәо рхыԥхьаӡара 20% иреиҳам. Убри иахҟьаны ицәырҵуа ауадаҩрақәа рацәоуп афымца нхамҩа аусураҿы. Атема иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ҳаамҭазы абзазараҿы ауаҩы афымца лашара даара дахьыԥшуп. Арԥхагақәа, акҿыҩраҿы рхы иадырхәо атехника, ателербагақәа, мобилтә ҭелқәа уҳәа афымца лашаралоуп аус шыруа. Адунеи зегьы аҿы афымца лашара аиҷаҳара ҳәынҭқарратә политикан аиҳабыра рҿаԥхьа иқәгылоуп, аха ҳтәылаҿы афымца лашара еиҷаҳаӡом, уимоу, ахархәаразы аԥара зегьы иахыршәаауам. 2014 шықәса раахыс афымца лашара ахәԥса зымшәо ҳтәыла ауааԥсыра Амшын Еиқәа афымцамч аҿаԥхьа ирықәу ауал 5 миллиардк рҟынӡа инаӡоит. 5 миллиардк, нас, алҵшәа иуран иҟаз, нас, еилкаауп, даара ирацәаны усқәа мҩаԥаҳгартә ҳаҟан, афымца цәаҳәақәа, афымца аихшарҭатә ҭыԥқәа реиҭашьақәыргылара аан, иара ахаҭабзиара, афымца ахаҭабзиара зыдҳәалоу азҵаарақәа зегьы убри 5 миллиардк рҟны инханы иҟоуп. Егьыс, нас, афымца зыԥхьаӡо амругақәа ақәыргылара ҳаҿуп, нас, иахьа иқәҳаргылахьеит 24 нызқь цыра, ашықәс иҭагӡаны 30 нызқь цыра ықәҳаргыларц ҳгәы иҭоуп. Егьыс нас, аанӡа ҳус шымҩаԥаҳгоз, абри маҷк, нас, ҳҽынаҳкылон, аха иҳарцәаӡомызт, нас, ҳазнеишьа ҳаԥсахыр акәхеит. Ҳтәылаҿы афымца нхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аиҭаҳәара аҭахым. Аусхк аиҭашьақәыргылара хымԥадатәны иҟоуп. Еиҭарҿыцтәуп амругақәеи афымца еихшарҭақәеи реиҳарак, ацәаҳәақәа ракәзар, ақәыӷәӷәара рзышьҭыхӡом. Ажәакала, зхаҭабзиара ҳараку афымца ҳаурц азы ахарџь маҷымкәа иақәырӡтәуп. Убри аҟнытә ҳазҭалаз ашықәс азы Амшын Еиқәа афымцамч аусура еиҳа ирӷәӷәан. Иҟоуп ахҭысқәа, алашара ахә ахшәаара зҭахым абонентцәа рҿы алашара ахьаҿырхқәазгьы. Уи ада аиҭашьақәыргылашьа амаӡам, афымца ахшәаара еиҿаҳамкаар, иара афымца ацәаҳәақәа рҭагылазаашьа, иара иахьа иҳамоу азымхара афымца ахада аганахьала уи азҵаарақәа мыӡбаӡакәа инхоит, аха нас иахьа ҳадаҳкыло аусқәа, нас ажәларгьы ргәы рхы аҟны иааганы, абри нас уи ада аизҳара шаҟамло еилкааны, нас ҳаидгыланы, ус ҳамур уаҳа алҵшәа аушьа ҳамаӡам. Арцәара ҳҽазаҳкуеит, уи нас иҿыцу амруга ахьықәгылоу ахә анумшәалак, ахала нас иарцәоит апрограмма, анаҩсан ахә анишәалак ҿыц иаҿалоит, егьи амруга ахьықәгылам аҭыԥқәа, нас, ахҵәара аҟын ҳнеихьеит, иаҳхысыз амчыбжь, нас, арцәарақәа рацәаны имҩаԥаҳгеит Гәдоуҭатәи араион, егьырҭ араионқәагьы рҟны, нас, алҵшәақәа ҳнарбеит, ахшәаарақәа ҟалеит, нас, зынӡа ақәра рацәаны ахьамоу ахәшәара, уа уи азҵаарақәа, нас, асуд ахь, аӡбарҭахь иҳашьҭуеит. Иахьатәи аамҭазы Амшын Еиқәа афымцамч афымца аҭира азы аусбарҭа инанагӡо аусқәа даара ирацәоуп. Афымца зыԥхьаӡо амругақәа русушьа, урҭ рықәыргылара уҳәа, ажәакала, аинвентаризациа иаҿуп. Аамҭа маҷк ауп иҵхьоу, ашықәс ҳҭалеижьҭеи ари аамҭа иҭагӡаны аҩыза, нас, алҵшәақәа ргәаҭашьа макьана алшара ҳамаӡам, аха иаҳхысыз амза иаҿурԥшуазар ҵыԥхтәи, процентла, нас, аизҳара иацлеит, аизгара, аԥара аизгара иацлеит, ари амза ҳахьынӡааихьоу процентла уахәаԥшуазар, нас, еиҳаны ҳцоит. Аҩбатәи мзоуп, анаҩсан алҵшәақәа нас иҟало ҳахәаԥшып. Ауал зқәу абонентцәа дара иршәараны ианыҟаз аамҭазы ишьақәыргылаз атариф инақәыршәаны ауп ишыршәо. Ауал зқәу уаанӡатәи атариф дара еизыргаз ауал ахьаҟаз ианнырхыз аамҭа иҭагӡаны апересчет ҟарҵоит, убри аамҭа иҭагӡаны иршәоит. Амруга ахьықәгылам аҭыԥ аҟны уа нормативла ирыдыркылон, норматив ахьыҟоу шықәсык абонент ишәараны иҟоу ахә, нас, ашықәс иҭагӡаны идыруп, убри ахҟьаны иаҳа имариоуп. Амруга ахьықәгылоу аҭыԥ аҟны, ашықәс анынҵәаз, ахыԥхьаӡара хыхны иҟамзар, нас, ибжьаратәу хәшьарала ирыԥхьаӡоит. Иазгәаҭатәуп, ҳтәылаҟны ишалагало аграфик, аамҭа-аамҭала алашара дырцәоит, аха убри наҷыдангьы иҟалалоит иазгәаҭам арцәарақәа, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Убри аан ирацәаҩуп ҳтәыла ауааԥсыра ас еиԥш аҭагылазаашьа анышьақәгылалак Аҟәатәи афымца еихшарҭахь иасуа. Урҭ рыбжьара иҟоуп агәынамӡара аазырԥшуа, ҳанасуа ишьҭырхуам ҳәа. Адиспетчер излаҳалҳәаз ала, араҟа иааизакны аус руеит ԥшьҩык, аха мышкы аӡә иоуп ҩ-ҭелк ахь иасуа рымаҵ зуа. Лара лажәақәа рыла, аҭел иасуа рхыԥхьаӡара рацәоуп, убри аҟнытә ианзамысуа ыҟоуп. Лаура Каԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 13 рзы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.